Banshoq bang nguingón é buinyí nghut sháng gaq. Hkû-nyí gi Mhoqbun 16 dum jé bê. Mhoqbun 16 lé a mhoq shimá sará myhí mahkôn ralhum lé mhoq byî nau râ. Rago châng hkôn râ lhê. Mahkôn lé sé bê nghut jáng, sará myhí alhô ralhum lé dum tûn shit nau râ. Shí alhô gi haí jung alhô nghut râ? Ê, myi nghut râ. Myi èq gi haî wó kut lhê? Byù lé hkâsu akyû pé byî râ? A dat chûng jáng hkâsu dut ló lhê? Ê, gè sê akô. Laiká má hkâsu kâ bò lhê lá, dum chôm nghap wú sháng. Sará myhí eq rahá wó chôm nghap bang gi nghap râ lhê. A wó nghap é bang le cháng wú to râ. Garai gi hí hpyang mai waxâng zo wuî lé myi lé byî to bê. Myi gi a wó a ge é jung nghut lhê. Nghut kôlhang myi lé rago a dat chûng kat jáng yhûm nyé wà nyé dut lò mù wuîhke jamjau hui sê lhê. Haû mù nga-nhúng gi myi lé rago za dat chûng râ dut lhê. Radá dum nghap râ. Garai gi hí hpyang mai waxâng zo wuî lé myi lé byî to bê. Myi gi a wó a ge é jung nghut lhê. Nghut kôlhang myi lé rago a dat chûng kat jáng yhûm nyé wà nyé dut lò mù wuîhke jamjau hui sê lhê. Haû mù nga-nhúng gi myi lé rago za dat chûng râ dut lhê. Hí hpyang mai Garai gi waxâng zo wuî lé myi byî to bê. Myi gi a wó a ge é jung le nghut lhê. Nghut kôlhang myi lé rago a dat chûng kat é nghut jáng yhûm le nyé lo lhê, wà pé le nyé lô mù jamjau hui sê lhê. Haû mù nga-nhúng gi myi lé rago za dat chûng râ dut lhê ga laiká má kâ tô râ. Haû mù jongzo pé shî sû lé dum châng nghap râ lhê. Rago cháng râ. Hí hpyang mai waxâng zo wuî lé myi lé byî to bê. Hí hpyang mai waxâng zo wuî lé myi lé byî to bê. Hí, hí, haq, haq. Hí, hí. Hí hpyang mai waxâng zo wuî lé myi lé byî to bê. Myi, myaq, myaq, myi. Ban jáng dum wú râ lhê. Hi, hi. I, i, hi, hi, a, ha, haq, u. Hu, huq, e, he, hen, ui, hui. Radá dum nghap râ. A. Ha, haq, u, hu, huq, e, he, hen, ui. Hui. Mi, i, i, mi, a, mya. Myaq, i, mi, o, myo, myoq, ui, myui. Ó lé ó baú nghap wú sháng. Ahkuî gi sará myhí htaû é cham lé nungmoq baú châng nghap râ lhê. Gyai rám akô. Ban nghap jáng sará myhí eq rahá dum chôm kâ mhoq lo sháng. A-ô má byî tô é lé kâ mhoq aq. Haq kô é lé shî su kut kâ lhê. Haq kô é dông, haq kô é dông. Xoq mù haq tiq é lé shî su kut kâ lhê. Haq tiq é dông. Ha tiq é dông. Xoq mù mya lé dum kâ sháng. Mya kô é dông. Mya kô é dông. Xoq mù mya tiq é lé dum kâ sháng. Mya tiq é dông. Mya tiq é dông. Xoq mù mi lé gi shî sukuq kâ lhê. Mi. Mi. Hui lé le shî sukuq kâ lhê. Hui. Ó le ó é laiká má kâ râ lhê. Ban kâ bê nghut jáng dum xoq wú sháng. A-ô má byî tô é htê wang lé alhô lé wú mù dang chyam saî kâ aq. Ayàm má mya gâ htê wang lé byî tô râ. Alhô lé dum wú aq. Sâng-hi alhô gi hai nghut râ? Myoq. Myoq lé shî laiká kâ byi râ. Myoq nghê laiká chyam lé kâ byi râ. A-ô má é dum wú sháng. Hai jung nghut râ? Myoqdong lhê. Haû jáng gi myoqdong nghê lé kâ byi râ. Nambat 3 lhum má alhô lé wú kanaq, myoqjí nghop tô lhê. Haû mù le myoqjí nghê laiká chyam lé kâ byi râ. Ban kâ bê nghut jáng dum xoq wú sháng. Htê kat mhoq aq. Htê kyo gi hai kumlhá le a kat râ é nghut lhê. Htê myhâng, htê kyo, htê nyhûm, htê myhâng gyo shigu le kâ mhoq râ, kat mhoq râ lhê. Haû jáng hê kâ byi tô râ. Hê má htê myhâng kat mhoq di ngamaq. Hê. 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 Myi. Mi. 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 Kâ byi râ lhê. Ban kâ bê nghut jáng dum cháng gu râ. Bê. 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 Laiká su deq hkaû má laiká lé ó le ó baú dum nghap wú sháng. Ban nghap bê nghut jáng saramá eq rahá dum chôm nghap sháng. Lahkâ gi ne lé myàm zwi má myàm tô bê nghut ri. Haû gi ne ging râ matú nghut lhê. Radá dum nghap sháng. Lahkâ gi ne lé myàm zwi má myàm tô bê nghut ri. Haû gi ne ging râ matú nghut lhê. Haû jáng hkû-nap nga-nhúng nghap é laiká lé dum ló nghap sháng. Garai gi hí hpyang mai waxâng zo wuî lé myi lé byî tô bê. Myi gi a wó a ge é jung nghut lhê. Nghut kôlhang myi lé rago a dat chung kat jáng yhûm nyé wà nyé dut lò mù wuîhke jamjau hui sê lhê. Haû mù nga-nhúng gi myi lé rago za dat chûng râ dut lhê. Radá dum nghap râ. Garai gi hí hpyang mai waxâng zo wuî lé myi lé byî tô bê. Myi gi a wó a ge é jung nghut lhê. Nghut kôlhang myi lé rago a dat chung kat jáng yhûm nyé wà nyé dut lò mù wuîhke jamjau hui sê lhê. Haû mù nga-nhúng gi myi lé rago za dat chûng râ dut lhê. Hkû-nyí lhê mhoqbûn ga shî gu nghut bê. Htâng lhê mhoqbûn má dum hui sháng. ယုမ်ႉသဵင်လႆႈၵႃႈမႆႈၸဝ်ႈ